Kharuina taw aniw zay, aniw guay zaucloumei bam ta zauc ta khou. Taw ai the taw Villageri taw zumc sw the, kumna Villageri kharuina aniw bam thu duhmei ta Grand City how nai bam the. Kumna taw zumc swlou tu bam the. Kum khou aniw ruina zaucloumei zam area ta how kha dot comma naimei ta the, kumna Grand City naimei ta mei the. Kumna Grand City kharuina taw AGC Church ni kadaeng khou nai bam the, mei zam mei the chaeng main road ta bammei ta. Kumdana, taw chaeng nai bammei ta, mei ta gangmei chaeng ta. Kumna taw kha zam zauc ta khou, duhmei zam, duhmei tuang ta the hei ruina. Dui zam ta tei sw puni taw, dui zam ta kum bo samei ta ni. Kumna dui zam zammei rai khou ni nailou mak ge dui zam za. Kumna dui naimei lang the hei ta ruina. Kumna dui mei, mei zam bam khou clear the. Hei di kamduhmei zam ram e kabam zagay. Pastor, I just take a little video. Small video. Memory. Mei, Chennai khou bammei leader nunc guay. Pastor tuang na tabam tuang e. Central Bank khou kai khang ta tabam tuang e. Mei tabammei lam mei khang zauc tam tan khou. Ruangmei Chennai khou namdau thau the twmei tuang plan the. Mei tuang ram tuang plan hei, kai ram tuang, hei Pastor Gregory na kai ta, hei bammei the, hei kai tuang, tengchai na bammei driver the, na hei hei, kai Ruangmei tuang Vice President election, kumna hei hei, kai Mary Lou, Mary Lou, treasury, kumna hei hei, kai Sister Rosa, kai tuang women coordinator, hei ruina, president kai tuang, kai ta dungc bammei hei na, Zen Malangmei advisor Ruangmei tuang, hei ruina dungc bammei kai meic guay tuang support tina tabam Ruangmei TV, Augustine. Yes. Signing off. Kumna hei hei, dungc bammei hei, atuang better half the, na mei hei, ram kaguayna kalat chumei the nuh mak e twna hei kumna ta bam nung the kumna taw hei, kai nimei hei, meic guayna ram hei kai zauc lana, nuh ta ta Chennai khou bammei Ruangmei guay hamdau patna, Ruangmei kailuangc khat ding pakhang twmei tuang plan the, meic guayna kumna, meic guayna kalung tuanglou tho, kai patang simei gaymei kai zauc lana tang ta lana, Delhi khou swna, Delhi khou nai kamei kumna Ruangmei ram twmei nai khang mei suang tuang the. Na kai thang puni salou dat puni e, meic guayna kabam tini ki thay khang dat puni e, kum kai lungc bu namei tuang, kum bu khalek lungc namei tuang, chairman lungc kai namei tuang, namdau kai namei tuang history. Meic guayna sa khang, sa tan tho, sa nai collect pu salou the. Hei tu kai BP pu hei, bam resign collect pu salou the. Collect phung the. I am the collect pu. Kumna na mei I am the secretary pu. Secretary phung the. Kumna taw na tuang kong ni ngam Mary Lou ni sa e kamei treasury resign zauc kan de kumna kamei, kai tuang chairman phung kan de sa bam the. Kumna sa bam the. Kumna kai Malangmei pu ni how sa bam de re. Ai ni advisor re phung di the. Kai tuang mei tuang pei phung kan de twna bam the. Kumna, kumna taw hei. Pastor Gregory ni sa bam e. Kamei kau tei kaina, Pastor Ruangmei tuang church khang tu na ta ring na na foundation na zauc lana tabui tuang kadaw chamei kha kum na kamei ni slow ni twna sa bam the. Kum na how e hei ram tuang contractor sam ta the kanei nai the kanei nai rui na nuh tu aniu Ruangmei khang kadaw chamei tiilou pat the ram koi zauc tu ro twna tuang kum tuang the. Kum na hei akai tuang pilot the. Sui la khang Ruangmei kai hei ta chap chamei tuang koi chamei safety khang tuang ta tuang the. Aniu kadaw chamei ram di kai zauc lana ram kum di chamei hap pu na the. Sangai ram, sangaymei ram. Mei e tau e. Kadan mang lam Ruangmei tuang mei gate the, gate tw the English the, kai Ruangmei dei tu sa pat the. Re mei ni. Atawa tangzai pun the kumna tawa aniu zam kaiphun nai bammei zam surok main road gutmei cheng, cheng the hei a kum khou left side kata aniu zam taw taw nai bammei surok gut nimei zam cheng the kum khou mei zam surok e aniu zam landmark tii bammei zam mumei kasa nai bammei zam land plot ding khou nai bammei cheng ta the kum khou aniu zam map nai bammei zam hei ta the kumna taw taw nai bammei zam land khou a taw linglouna nai bam khou e 600, 1,500, 1,800 nai bammei zam the kum khou cheng zam square feet tu tiilou ngam the kum khou surok ya cheng zam complete luaimei kumna bi ya zauhmei ganv khou gay e 30 feet khou dui phang e kumna meic kai ram zam project zauc the zauhmei ganv khou kaniw zam ya square feet zam ni luai ngam the cheng zam ni luai ngam the kumna complete mei kumna lou bam e. Cheng luailou ti gu thu meic kai ram kai kasiamna ni nai bam e kumna mei deng khou cement zam factory nai bam e metro train ni pak ta bam e kumna international zam airport ni company tu e kumna Pepsi zam company ni nai e kumna Honda zam company ni nai bam e kumna cheng zam different za meic kai ram zam the aniu zam taw taw nai bammei cheng ya hei the kumna kalung khou nai bammei ruina plan de cheng khachi ma e. Aniu guay ruina hope sw e kumna cheng ya gay e tu thu aniu guay ni kai gayna kasiamna lung khang aniu guay zam dream the maguayna ruina aniu guay thuandau khang gay khang karamna swsui khang future khang kakhanna lung khou